Njuah-njuah mo banta karina. Syalom. Bapa inang sini kukelengi kami marang i dike pe merbekkas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Oda Bage Sini Harapken. Si bage nidok buku Simbadia, imo si tersurat i bas 2 Raja-raja 5 ayat 1 soh 14. Janah nat sibage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-12-ken, si mendok, merandalen deng ngo Lae Abana dekket Lae Parpar i Damaskus, daripada lae si lot i Israel. Ndorok ngo aku meridi isi, janah gabe malum kuakap. Bapa inang, lot sada kalak mergerar Pak WP. I tikki ipindahken Pak WP mi sada kuta, idok kin ngo i akhir i bas kerejona nai, manang pe selesai. Tapi piga-piga tahun kemudian, ia itenggoi nalako menjabat sada posisi pemimpin i sada kantor si mbelgah. Kene karina pemimpin, nderrang ni enggo ngo aku itangkup polisi, kumerna memakin sada kejahaten korupsi. Lolo janah sampang ngo ukurku kade sini ulaken ni Tuhan terjadi i bagasen nggelluhku. Perjolo, sanga ngo nggerrah ateku mendahi Tuhan. Tapi bagendari, toko kalohon ngo aku mendok lias ate mendahisa. Bagen mo cerita sada kalak jelma mendahiken denganna. I tikki perjolo, Naaman oda pernah kibettoh kade sini pengido ni Tuhan i bagasen nggelluhna. Ia imo sada kalak pemimpin na terkena penyakit kusta. Roh ngo ia mendahi Nabi Elisa, dekket kiharapken asa nabi i kibakin tanganna mi dagingna, inganna mertengiang mengido kininjuah. Tapi perintah ni Jahoba mendahiken nabi i toko kalohon tegasna. Naaman ipengido asa meridi pitu kali i Lae Jordan. Sada pengidoon sederhana, tapi oda sesuai mi pengidoon si Naaman. Ukurna gabe nggara, dekket naing laus. Untungna, karina pegawe-pegawena memereken masukan na boi kipetenang ukurna. Naaman pe kimasukken dirina pitu kali mi Lae Jordan, janah ia pe gabe malum. I bagasen siperbinotohenna, Naaman kiakui kelengangen manang pe kuasa ni Tuhan. Oda ngo boi sibettoh kade si naing iizinken Tuhan terjadi i bagasen kenggelluhenta. Nggeut ngo kita merasa mendele, dekket oda lot rasa semangatta. Tapi percaya mo kita, kumernaken Tuhan Jahoba oda pernah menadingken umatna. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Nggelluh mo kita i bagasen Tuhan, dekket kipedauh karina larangenna, asa boi kita mengidah karina karya dekket mujizat Tuhan. Bagi mo renungenta sidari en. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah sibagiken bak dengan-denganta sidebankenna. Merkiteken i, bapa inang enggo ngo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus simasu-masu kita karinana. Syalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.